Yu save, ol bikpela bagarap tru bilong dispela graun stap aninit long pawa bilong God. Inap long yu bai no pretim raunwin nogut, yu mas pas long em husat i salim raunwin nogut, bikos i gat wan husat mekim olsem. Em tok olsem long 25:32. Bikpela bilong ol ami i tok olsem, "Lukim, pasin nogut bai go long kantri i go long kantri. Na wanpela bikpela raunwin bai kirap i kam long ol hap arere bilong dispela graun. Na ol lain husat Bikpela i kilim i dai bai stap long dispela de long wanpela arere bilong dispela graun. Yes, i go inap long arapela arere bilong dispela graun. Ol man i no inap krai sori long ol, o bungim ol, o planim ol. Ol bai stap olsem pekpek antap long graun." Yu lukim, a? Raunwin nogut i kam long God. Tait bilong solwara i kam long God. Yumi ritim Amos. Em i em husat i wokim ol stori bilong haus bilong em long heven, na husat i bin kirapim liklik ami bilong em long dispela graun. Em husat i singautim ol wara bilong biksi na kapsaitim ol i go antap long pes bilong dispela graun. Bikpela, em i nem bilong em. Em singautim wara bilong biksi, em kapsaitim antap long dispela graun. Bikpela em i nem bilong em. Yu save, ol bikpela bagarap tru bilong dispela graun stap aninit long pawa bilong God. Ol kamap taim man i mekim pasin nogut tru. Inap long God ken mekim ol tingim, em kamapim ol taim nogut long man. Yumi ritim Job, sapta 9, ves 5. Husat i rausim ol maunten i go, na ol i no save? Husat i kapsaitim ol long belhat bilong em? Husat i seksekim dispela graun ausait long ples bilong en, na ol bikpela pos bilong en i guria? Em tu kamapim guria, em seksekim dispela graun, bikos em belhat. Taim yu lukim guria long wanpela hap, strongpela, God i soim belhat bilong em. Raunwin nogut tu i olsem, tait bilong solwara tu i olsem. Inap long yu no ken pret, yu mas kam klostu long God. Em bai lukautim yu namel long ol dispela. Em tok save bilong God inap long man ken go bek long em. Yumi no klia tasol, taim ol bikpela bagarap tru bilong dispela graun i kamap, em ol kaikai bilong pasin nogut tru bilong man. Ol no luksave moa long God, planti les pinis long beten long God. Man kamap nogut tumas pinis. Wanem samting God mekim, em kamapim kain samting olsem inap long ol man ken tingim em. Lukim, taim em guria, planti beten. Taim raunwin nogut kam long wanpela hap long Filipins, ol diwai kokonas, taim strongpela win na tait bilong solwara kam, ol diwai kokonas i kamaut. Yumi gat wanpela susa, em bungim raunwin nogut klostu long solwara. Nogat wanpela samting em ken holimpas, em holimpas wanpela popo. Ol kokonas, ol diwai kamaut, tait karim ol i go. Em, em holimpas long popo tasol. Em no kisim bagarap, em no dring wara. Em Susa Arlene Verona. Bipo liklik, wanpela bris long Taiwan bin pundaun. Brata husat stap long sip tu, em bin abrusim bagarap long hap wantaim sori bilong God. Em abrusim bagarap long pundaun bilong bris. Sapos yu bai tingting, em bin tingim meri bilong em long Filipins, olsem na em abrusim bagarap. Em bin kisim mobail bilong em, em lusim wanpela hap i go long arere bilong sip. Em laik ringim misis bilong em. Long dispela aua, bris pundaun. Em wanpela brata insait long sios bilong God. Olsem na mi ken tok, inap long yu no ken pretim raunwin nogut, stap long sait bilong em husat i kirapim raunwin nogut, na putim bilip. Olsem long taim bilong raunwin nogut Yolanda, em bin holimpas popo tasol. Ol kokonas, wara bin karim i go, popo nogat. Wantu popo bin kamap strongpela. Tru, em bin kamap. Em mobeta taim yu gat wanpela God stap wantaim yu, em bai no lusim yu. God i tok, "Mi no inap gim baksait long yu, mi no inap lusim yu," em tok. Em narakain taim yu gat God stap wantaim yu long dispela laip.